Kuntep luare nunggu peri. Nah, intu Dayak Ngaju tuh, Kalimantan Tengah. Nunggu peri datang. Tuh. Peri. Mbak. Tuh. Kamu tuh ngikutin. Bodoh kamu tuh. Peri datang. Matang jadi, matang jadi. Banyaknya. Kuntep kan. Kuat aja. Penyeberangan peri Penda Pilang. Penda Pilang. Tewang Pajangan. Semangat, barang. Nah, yang sepi. Pandang, pehe, mandi kau. Lilin singa, bua. Nah, kok. Pire je, pire? 100. Oh, 100 telo bawak. Nah. Iya, pander bujur-bujur dengan wartawan tuh. Murah itu lah. Bujur. Pas ikau sambil anu, jalan ni lah. Peri jalan, jualan jalan kia. Are kana kamera, are kana kamera. Bujur kia. Ora serba anu ni, serba jalan. Are kana kamera. Ayo, pernah namanya. Sama buah durian. Sama buah durian nanti lah. Oh, hai, pikir keadaan keluar ya. Oh, keadaan orang. Mandau toh kan, rupanya apa? Ada, kan duhian keren tuh nah. Juragan tame tipi, juragan tame tipi. Juragan lagi pakai nah. Uluh Dayak asli Kalimantan Tengah. Ya. Oh, Penda Pilang City. Ya, Penda Pilang City. Penuh. Lumayan orang. Sama duhian. Pire rega? Oh, iya. Ada jalan buli, jalan buli, jalan lubang. Oh, sampai. Aku kayak kami kisah. Oh ya, keren.